Ripeng da·alba angni idea-ko ra·bate mo. Nimona mijalo angni unot gabang jaha. Nimona da·alni idea-ko ninamo. Da·alni date batana 26, ja 3, hajal gni 26mo. Nimona ripeng da·alo na·songna house tara bate-ko ra·baenga. Doni na·songnamo, jol jolni nangnamo. Da·al house ending-na on·gipa nabatana 3, 8, 1, 2, 6 ong·amo. Nimona ripengrang 3, 8, 1, 6 uniko da·o anga na·songna iako tariatgenmo. Beta hona 38, 31, 32, 36mo. Nimona 1 house-ni gita niangnamo. 1 house-ni gita niangna. 13, 18, 12, 16. Na, 8 house-niko niangnamo. 83, 81, 82, 86mo. Nimona 2 house-niko niangnamo. 26, 26. 21, 26, 21, degimana 28, 28. 23mo. 23de gojaohamo, ripengrang. Iakode anga maiba ka·srangnokmo. 23de gojaoha. Nimona da·o 6ni gita niangnamo. 63, 68, 61, 62mo. Iamo, ripengrang degimana da·o anga na·songna special guti dake on·atgenmo. Special gutiara betakona. Iano 38, 83. Iano 98, double hit ne, ripengrang. Iako kal·bomo, nimona ianoniko, ia house ending ge·bonga anga on·abamo. House ending ge·bonga on·gipaniko na·songna anga iako chu·gimik tariataha ne, ripengrang. Nimona iano extra hit number ne, ia hit number, ia hit number mo. Nimona da·alo na·songna house ending special on·atengamo. House ending. Ia 3, 8, ia 3, 8kon. Na·song ianonikon base kal·bone. Nimona na·song bang·e kal·na nangjamo. Ia 3nikoming 8nikomo house ending-niko kal·ora betako kal·na nanga. Na·song iako kal·aibomo. Degima an·tangtang idea baksane ripengrang. Nimona ripengrangmo, anga iako tariata noon. Na·song bang·a ine chanchinaba dongamo. Anga iano ka·mao house ending dake on·atengabamo. Iani gita meliate kal·e nigenchimode na·songba altua bate on·genmo. Na·song boniba kal·na nangjawamo. Nimona na·songni idea baksa meligenchim ong·ode na·song je angni tarigimin idea-rang dongamo, uarangkoba kal·aibomo. Nimona da·al angni idea-rangde iarang ong·a ripengrangmo. Anga na·songna altuakoba aganate on·enga aro mesokatengamo. House ending 3, 8mo. 3, 8 nimona, house ending 3, 8 nimona. Da·alo na·songni iako meliate kal·na nanggipade bang·jamo. 3ni nokora beta. 3ni nokode beteming donga. 8ni nokora beteming ong·a, 3nikoming 8ko house ending-niko base kal·aibomo ripengrang. Nimona angni video-ko chakchike niani gimin na·simang sakantikon mitela ripengrang. Na·songba an·tangtang idea baksa meliate kal·bo. Degimana da·alo angni ra·bagipa idea-rangde iarang ong·a ripengrangmo. Degimana knalo anga na·songna angni idea-ko chu·gimik na·songba an·tangtang tarie kal·na man·a gita anga mesokatgen ne ripengrang. Nienggipa sakantikon mitela ripengrang. Na·songba angni chonbegipa channel-ko dakchakpabomo aro gital bang·a channel-de like aro subscribe share ka·na gualpanabede sakantikon mitela.